Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программан тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Эрҗн Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Госсоветин болн Әрәсән Президентин Советин номин болн сурһулин төрт нерәдсн хамцу семинар-сүүрт орлцв. Энүнә йовудт федеральн цутхлңгин элчнрлә хамдан региона номин, технологическ делгрлтин чинр хәләгдв. Хальмг Таңһч эн һол төр делгрлһнд бас тәвцән орулҗана. Мана ик сурһуль «Приоритет 2030» ик өргн сурһуль сольлһна зурад орлцҗана. Эн дунд онц селәнә эдл-ахуна, малын туст күцәсн болн цифровой хүврлтин цутхлңгин номин дамшлтын көдлмш темдглҗәнәв гиҗ Хасиков зәңглв. Хальмг Таңһчин администрацин һардач Чингиз Бериков Хальмгас Санкт-Петербургд болн Ленинградск областьд оньдин үүлддг элч Максим Жабинла, келн улсин дунд хәрлцәнә болн миграционн политик бүрдәлһнә комитетин ахлач Олег Капитановла болн мана һазрин улсла харһлт давулв. Оньдин үүлддг элчнр Пётр Негдгч болн Аюка хан харһад 300 җилин өөнд нерәдсн керг-үүлдврмүд белдҗәнә. Дәкәд болхла баһчуд дунд спорт делгрүллһнә болн артистнриг дөңнлһнә зураһин тускар бас келгдв. Мана һазрин улсин төлә бидн бөк сөрлһнә зал нәәмәдлдвидн болн футбольн команд дөңнәвидн. Дәкәд болхла мана артистнрин төлә шин хувц уйҗанавидн. Дәкәд болхла ирх җилин түрүн дөрвнд Санкт-Петербургин хальмг ниицә организац бүрдәхәр бәәнәвидн. Иим харһлтс Москвад болн орн-нутгин талдан чигн регионмудар давхмн. Цаг зуур эрдм-сурһулин болн номин министрин үүл дааҗах Булһн Ангирова давсн җилин ашар шуд эфирд давулҗ, онлайн сурврмудт хәрү өгв. Министрин келсәр, давсн җилин һол керг гиҗ Баһ Дөрвдт секгдсн 275 ормта школ болн Городовиковскд хазгин кадетск корпуст секгдсн немр сурһулин бәәрн заав. Дәкәд болхла 2022-гч җилин моһа, мөрн сарла Целинн района Троицкое селәнд школ секх гиҗ зуралгдҗана. 20-гч тойгта школын ул деер кванториум секгдв. РНГ-д болхла бичкдүдин цифровой делгрлтин цутхлң. Дәкәд болхла таңһчин 35 школмудар капитальн ясвр кегдв. Хойр әңгәр школмудт ирх җил сурһуль бичә давтха гиһәд 825 күн багтдг дөрвн немр бәәрн тосхгдхмн. Иргч җилин зураһин тускар келҗәһәд, Ангирова эклц классин негдгчәс авн дөрвдгч классмудт сурчах бичкдүдин хотд 179 сай арслң мөңгн йилһгдв гиҗ темдглв. Ирх җил Хальмгин Толһачин седвәрәр баһ наста багшнрт өгчәх мөңгнә кемҗән икдхмн. Элстд көдлмшт орҗах баһ наста багшнрт өгчәх мөңгн 100 миңһнәс 200 миңһн күрхмн. 300 миңһн арслң мөңгн селәдт көдлх баһ наста багшнр авхмн. Ода региона эрүл-менд харлһна министерствин зәңгәс. Давсн хонгин эргцд ковид-19 гемәр шинәс 19 күн гемнв, 17 күн эдгв, 152 күн инфекционн больницд орв. Күндәр 14 күн гемнҗәнә, эднәс тавнь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцн 551 күн бәәнә. Яшкулин района толһач Савр Мушаев давсн җилин аш диглҗ, ирх җилин зураһар хувалцв. Эн җил Яшкуль селәнд Гагарина, Лопатина нертә уульнцин капитальн ясвр кегдв. Дәкәд болхла Һашун селәһүр ордг хаалһ ясгдв. Утта селәнд бичкдүдин сад секгдв. Района агропромышленн комплекс хуучн кевәр «Улан Хөөч», «Кировский», «Чилгир-1», «Цаһан Усн-1» селәнә предприятьмудын нилчәр өмн йовна. Районд йисн бичкн предприятьмуд, 357 КФХ, 347 ЛПХ үүлднә. Района эдл-ахусар 50 миңһн бод мал, 420 миңһн хөд, ямад бәәнә. Ирх җил келн улсин «Сойл» төсвәр Хулхта селәнд селәнә сойлын герин капитальн ясвр болх гиҗ зуралгдҗана. Яшкульд Городовиковин болн Үлмҗиевин нертә уульнцар хаалһс тосх зура бәәнә. 2022-гч җил Привольн селәнд олн дамшлтта эмчин офисин тосхлт төгсхмн. Өдгә цагт эрсмүд босхгдҗана. Хальмгт «Мини бизнес дөңнҗәнә» буйнч акцин йовудт арһлачнр болн цаһан седклтә әмтн олн үртә өрк-бүлмүдин үрдүдт Шин җилин белгүд хурав. Эн акциг региона «Мини бизнес» цутхлң кесг дәкҗ давулҗана. Эн цагин эргцд дөң бичкдүдт болн социальн учрежденьст күрггдв. Давҗах саамд Шин җилин акцд 13 предприятьмуд орлцҗ, бичкдүдт канцелярск эд-таврмуд, дегтрмүд болн наадһас белглв. Хураҗ авсн белгүд таңһчин социальн тетклһнә цутхлңгур илгәгдв. Һардач Светлана Хинееван келсәр, өдгә цагт цутхлңгур 300 һар бичкдүд ирнә. Бичкдүдиг Цаһан Аав, Цасн Күүкн орлцата Шин җилин байрин керг-үүлдврмүд болн әмтәхн белгүд күләҗәнә. Зул байрла Хальмгт Бурхн Багшин алтн сүмд ирсн улс мөңгн угаһар Нина Бардаеван «Ноһан Дәркин дун» нерәдлһтә фильм үзҗ чадҗана. Энүнд шүтән әрүн чинринь медүлҗәх, сансрин үүлиг яһҗ дааҗ һарх өвкнрин ухан илдкҗәнә. Ноһан Дәрк ямаран чигн аюлас авч һардг бурхн гиҗ сүзгч әмтн тоолна. Хол һазрт һарч йовхин өмн эк-эцктән, үрдүдтән кишг дурдҗ зальврдг бурхн болҗана. Җил хооран Ноһан Дәркин шүтәг Пальмовин нертә музейд үзҗ болхмн билә. Ода эн Ставрополь балһснд хадһлгдҗана. Цуг санитарн-эпидемиологическ некврмүд бәрҗ, фильмиг хурлын конференц-залд 13 часла үзүлхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.